Indake sir, chinga iano bilsi 30 ba 25-rang ong·ani gisepon indita bilsirang re·angaha, re·ango chinga maming gopmeni gita, indake andalao donggipa gita chinga ong·achim. U·igiparang donggenchim ong·oba, dakpagenchim ong·a, indita bilsirang galgope dona gita ong·achim, indiba chinga ia brigipa aro bongagipa bilsini gisepo dingtangmancha chinga a·gilsakni gita, area-ni gita, pilakni gita chinga mikawako man·aha. Uandake chinga adita teng·suani gita develop ong·arangkoba chinga man·e chinga bilongen mitelpilskae chinga aganenga sir. Na·a jensalo chinga iarangko chingko gualgija na·a chingko chingna dakaha, iarang pilakna chinga nang·ko gisik ka·tong gimikchi chingni Chinap Asilangni gita chinga mitelpilskaaniko on·enga sir nang·na. Maina chinga ringanirang chirang dongjachim, da·oba na·a nikpagen, ramarango na·a pipe-rang, ananiko na kabing bati banangaha. Teng·suanirang dingtangmancha bijli line gita ong·gijaba, post ong·achi, an·chingni ia solar-chi teng·anikoba nikbana man·aha. Ia pilakan nang·ni chingko ka·saani giminsa, na·a chingko gualjani giminsa, ia pilakan ong·aha. Indake ramarang ong·aha, jal·angrang ong·aha, indaken bang·a chingni chanchisogija ka·dongso somoio na·a ching baksa ong·anina chinga nang·ko mitelbeaha. Angni janggi tanganio anga haida mina skangan politics-ode adita nangate ropa tok bertate, bang·a politician mung anga aditan ropa donga. Indiba angni nikanio, angni janggi tangbaanio ia an·chingni Chief Minister gita dake mina public relationship-koba, public-rangko melina man·gipa, public-rangko an·tangni ripeng gita, baju gita, ba·rima gita, ba·sa gita golpogipa agangipa MLA-ko anga nikkuja. Dongnaba donga, indiba golpo aganpasan ong·ja, an·chingni nanganirangko ka·e on·gipa, nanganirangko an·chingna dakenggipa, ia indakgipa MLA-ko anga angni janggi tangbao nikkuja. Golchi Chief Minister ong·angaha A·chikrangon, an·chingni Captain W Sangma, bari double duty ong·aha. Uni ja·mano Salseng, uni ja·mano Mukul ong·angaha, indiba an·ching Turaode uni yakchaka. Da·alo rasong gnangbee, an·chingni South Turani MLA, an·chingni dilgipako man·e Meghalayani Chief Minister ong·e ua da·alo an·chingna ka·sae ia Turako dingtangmancha niroke simsake dake, Turasan ong·ja Meghalayako Garo Hills-ko da·alo dake. Ripengrang, na·simang sakantian u·ia, February jani 27 tariko election ong·gen. Aro ia election-o an·ching South Turana MLA-ko an·ching seoktaigen. Jensalo South Turani manderang aro na·simang sakantian jensalo vote ka·gen, na·simang mingsakosa, na·simang sakantian mingsako gisik ka·na nangenga. Da·alo South Turani manderang South Turani MLA-kosan ong·ja, indiba mikkangchi re·baenggipa bilsi 5-o sawa Meghalaya state-ko dilgen, ian na·simangni jako. Unigimin Garo Hills-ni manderang, Meghalaya state gimikni manderang, da·alo South Tura constituency-ni public-rangara sana vote-ko on·gen, gimikan namen observe ka·enga. Maina re·anggipa ia bilsi 5-ni gisepo, haida gimikko, gimik 100 percent man·jaoba, an·chingni president-ni agana gita je kamrangko re·anggipa bilsi 45-na Tura town-o dakna man·jahachim, bang·a kamrangkon ia re·anggipa bilsi 5-ni gisepo ba bilsi 3-ni gisepo. Maina bilsi 2-de Covid ong·e mingsa kam ka·na man·jaha. Ia bilsi 3-ni gisepon kra gitan je kamrangko re·anggipa bilsi 45-na Turao ka·na man·jachim, iarangko re·anggipa bilsi 3-ni gisepo chinga kra gitan kamrangko ka·na man·a. Aro manderang iako nikna man·enga, dingtanganiko nikenga. Aro ia dingtangani kali dal·dalgipa project-rangsan ong·ja. Indiba gittimanchion chonchongipa an·chingni ru·uta bilsirangna galchipe dongipa ramarang, jal·angrang, dingtang dingtang chonchongipa an·chingni infrastructure, ringani chirang, current-rang, town area ong·gipa dakgipa development-rangko bang·bata area-rangon man·kujaengachim. Indiba ia re·anggipa bilsi gittam, bilsi bongani gisepo kra gitan maximum 90% ia aganoba gualani dongja. Gittimrangna chinga personal level-o pipe-ko on·na man·jaoba, ua gittim manderangna jakkalna chinga public tap-rang, public pipe-rangko chinga bang·a biaprangko tike on·jok. 99% gittimni ramarangko chinga tarie on·aha, ba tarienga da·o. 100 crore-na baten chinga dingtang dingtang PWD, Smart Town, National Highway, State Budget, ia dingtang dingtang project-rangni through chinga ramarangko chinga Tura town-na tarie on·aha. Dal·dalgipa stadium-rangni project, PA Sangma Stadium-ko, adhakode chinga matchotjok football stadium-ko, da·o gital indoor stadium dongkuenga. Uni ja·mano ia gital track and field stadium, iaba an·chingni Tura aro Garo Hills-na namen gamchatbegipa ge·sa stadium ong·gen. Aro iano namen an·chingni Republic Day-ni program-rang, school-ni competition, inter-district sports tournament, gimikkon ia field-o man·gen. Uni gimin bang·a da·alo chonchongipa kamrangkoba aro dal·dalgipa project-rangkoba chinga Turana ra·bae on·aha. Ia re·anggipa bilsi bongani gisep. Aro uni gisepon personal level-oba, chingni man·na gita as an MLA ong·e, da·alo tin-rangkoba, Focus Plus-ni program-rangkoba, gittimrangna chingni me·dik samdik ong·jamaina, chokkirang ong·jamaina, napa dingtang dingtang chingni MLA-ni scheme-ni through-ba, bang·a chinga personal level-oba dakchakanirangko chinga re·anggipa bilsi bongani gisep. Chinga as a government, aro anga as a chief minister aro na·simangni MLA ong·e, anga officer-rangna, cabinet-na, gimikna nanganiko namen talate, an·chingde manderangko rikgale galna man·jawa. Ia manderang, public-rang, ru·uta bilsirangna bisong ia biaprango songdongaha. Uni gimin da·alo an·ching iarangko government-ni a·a ong·oba, ia manderangko da·alo an·ching rikgale galode namen problem ong·gen aro ia manderang batchi re·anggen? Uni gimin an·ching maiba adjustment-o an·ching kam ka·na man·gen. An·ching adjust ka·na, an·ching public baksa golpona, mai dakgipa system-o an·ching settle ka·na man·gen. Name an·ching discuss ka·e kam ka·na. Mamung problem dongja. Indiba ia area-o da·o, je manderang da·o songdongengachim, da·o iarangko an·ching mikkangchi case ka·eming, iarangko rikgalna an·ching kam ka·ode, ba decision-ko ra·ode, sira bera ong·gen. Uni gimin an·ching namgipa chanchianio, miksonganio an·ching kam ka·na. Mai dakgipa system an·ching settle ka·e on·na man·gen, an·ching ramarangko sandina, aro survey-rangko ka·eming, an·ching iako ta·rake settle ka·e on·na ine anga already aganaha department-ni manderang. Uni gimin anga bang·ede aganna man·jawa, maina da·o election-ni somoisa. Inde bang·a ditasan agana igin. Then ia kamrangko chinga already decision-ko chinga ra·man·aha. Iako chinga settle ka·e on·na. Sorry. Survey-rangko chinga ka·engjok. Indiba ia kam ka·anio na·simangni ku·monganikoba nanggen, na·simangni dakchakanikoba nanggen. Indiba anga bon·chote anga na·simang sakanchiko anga mitelna sika. Maina re·anggipa somoirango na·simang namen angna ka·sae angna vote-rangko on·aha. Indiba angaba an·tangba ia bilsi bongani gisepo re·baeming na·simao grongnade man·jaha. Indiba grongna man·jaoba angni man·na gita anga na·simana kam ka·na anga jotton ka·jok. Dingtang dingtang scheme-rangko na·simangna on·ataha. Chu·ongjaoba at least kra gita na·simangni area-naba chinga development-rangkode tikatjok. Aro mikkangchiba apsan dake chinga, an·ching name ku·monge an·ching kam ka·ode, mikkangchiba aro bang·a development-rangkoba chinga ra·bae on·gen ine ia somoini bako anga sika. Uni gimin changsatai na·simang sakanchikon ia meeting-ona re·baanina anga gisik ka·tong gimikchi anga mitela. Aro hai an·ching ia re·baenggipa February jani 27 tariko kitapni noksao an·ching vote-rangko on·na ine na·simang sakanchiko mol·mole angni agananiko anga iano dontongna sika. Pilakko mitela.